No, la estoy grabando, sí, la vez pasada la transmisión que hice no quedó bien, fíjate, es por la señal. Así que ya valí.